Kiambote, kiambote kwa ana ne Kongo. Kanda diokulu die ne Kongo, mokulu muna nza ya mvimba, kiambote kieno. Nzevo, ampangi zame, yayi lumbu, atu mukwenda yuvuli nanga vo, twe ne Kongo kwe kele, ovila. Kivila, kivila ko. Mu luzingu kwame ngina nanga, kansi diambu die salu ku Putu. Yayi lumbu, e salu mbaka ngina nanga e ntangu zezingi. E tumiza kweno ku Putu, vo kutwa sala ko, kudia ko. Mu lomba ngina nanga ko kanda diokulu die ne Kongo, muna nza ya mvimba, lukisonekesa muna kanale eyeto vo, Ana ne Kongo, ANA, espaço NE, espaço KONGO, KONGO. Wa ntambu nkunga mu konono. Evo idiwa wo nka matambu. Ma ivovanga matokolo vange mpasi. E ma ivove unu. Nzevo, mpangi ame José Wanduka. Ma ivove unu. Mpasi mpe makwa vanga mu kumbundu. Manu Jorge Sandi. Nzevo, mambu ma lufwa tuinanga zau kuna kanda die mpangi eto Nzolu Vonda Leonardo kuna Pointe-Noire. Kansi eto kulu va kimosi tuina. Nkunga mu konono, wo nka matambu nkunga mu. Ma itwa vova, matokolo kota kumbundu, matokolo vange mpasi. E unu diambu di vovela, diambu dia mfunu. Diambu die kulu mbimbi. Ampangi zame, luziule matu. Manu Zakaria Mayala. Manu Lemvuka, yayi lumbu katwa mokena ko. Diambu die salu. Toko mbona mona ndeke yako. Manu Douglas Mfula. Mpangi ame Maître Djibril. Ampangi zame. E mpangi ame Emmanuel. Kanda diokulu die ne Kongo. Petit frère Anikule Mafasi na France. Mbuta ame Miguel Narciso. Nleki ame Socrate Yunta Polo. Ampangi zame ze akento, mama Elisa Bunga, mama Mimi Tia Mindele. Mpangi ame onkento Manzambi Kwetela Diotamba. Mpangi ame oyakala Nsunda Tezu. Mpangi ame onkento Arlette Tezu ku França. Mama Lukombo kuna Holanda, 84 anos de idade. Mama Ema Disengomuka ku Estados Unidos. Yani 81 anos de idade. Ampangi zame mokulu luinanga manu. Masivi Ngombo, Ngombo Masivi, Pastor Chiba, mpangi ame. Irmão Chora, Bojan, kanda diokulu die ne Kongo. Mama Mimi Tia Mindele, mpangi ame otuka ku zulu osotoka katoloka ko, okonda e zina. Kiambote kieno, kiambote kieno. José Wanduka. Bwise Mbundu, mpangi ame Nzuama, Dersu Nzuama, mpangi ame Kiala Kubila kuna Irlanda. Nzevo, atu mukwenda sivi kieni nanga vo. Ampangi zame, lufolo kandi, tufweto atu. Yayi lumbu, nsangu kaka itwa wa vo, e nzila Nkamba iziwukidi. Nani kala ku Nkamba vo, Papa Simon Kimbangu. Ampangi zame, ye mpovele diambu die Papa Simon Kimbangu. Na lokota muna zi video zame, lotala vo, kama mvula, ye Papa Simon Kimbangu. Ye mpovele Papa Simon Kimbangu. E Papa Simon Kimbangu kuna Zombo nga katukila, kuna Bembe nga katuka. E diadi diambu, e unu mvutukidi diadi diambu. Papa Simon Kimbangu ka musi Kinshasa ko. Mama Kimpa Mvita kena ye vata ko ku Kinshasa, mo katu. Kuna Congo Démocratique kena ye vata ko. Kuna Kongo die Ntotila nga katuka, mama Kimpa Mvita. Papa Simon Kimbangu wele sasukila kuna Mbanza Ngungu vo, kuna diodio vata ikulukamba maukulu. E yoyo ntangu nga kalwaka. E zozo mavata zivwanga zikala. Wele lombe nswa abani kintoto. Kena bobo, kena longe yatu mpova mi Mfumu Nzambi. Yoyo ntangu e Nkamba kadikele ko. Kuna diodio vata kakala e mpangi andi wa nkento, ingwani kasi. E ndiona muntu nga umbanike ntoto, musi vata, Nzombo nga kakala. Kakele musi Kinshasa ko. E unu mvutukidi diaka diodio diambu. Ya ilumbu, mu kwenda moni ngininanga. Vo aukulu nzila Nkamba tukwenda. Nzila Nkamba. Mono ye banike longi, nzila Nkamba ka nzila eno ko. Ka nzila mbote ko. Kizolele ko vo aponda, kansi e mono ma ivovanga makieleka, ampangi zama. Mpangi ama José Wanduka, oziula e matu, ma itwa vova, Maître Djibril, otoma landa ma itwa vova. Manu George Sandi, mpangi ama Veto Kele kuna Bélgica. Nge winanga vo mwana nkosi, mpembele nkosi, yandi vo nkosi i nkosi. Mwana nkosi i nkosi. Tumvulu nkosi mpe, ntekelo nkosi i nkosi. E tumvulu nkosi mpe i nkosi. Mono lumonange baba Ringo Lutete, mama Annie Masau. Mono mwana nkosi ngininanga, i nkosi ngininanga. Ya ilumbu, e nzevo zama se lumona. Mu kwenda sisi ngininanga e nzevo zilwaka kwaku, e baba zilwaka. Mbuta ama nzevo, yandi wosopa, e mpangi nkento inambo, mbuta Manzambi Kwetela Diotamba. Nzevo manu seka seva yandi, zini diandi katuvova dio ko. Kansi yandi kuna nzwani nkento nzo. I mbuta, o nkento utuka ye, mpangi ama o nkento. Ama Nzambi kwetela dio tamba. Ya ilumbu mbuta ama. Na lumona vo nzevo zilweki kwaku ze mpamba, ka nzevo ze nkombo ko. Ze kala vo kuna Mputu diaka ukulu, nzevo ze masangu. E nzevo zama kava kazikala nzevo ze masangu ko, kansi e nzevo zama se zikala vo, na lumona zo. Ambuta vo. E nkombo nkulu, ka kuzaila ku nzevo ko vo, mu nzevo ze mpembe ko, kansi mu mpaka. E nzevo isisa, i mpaka zozo. Devo va mbuta ama, e lumbu itakwiza. No, ya ilumingi, ntangu zeka vo unu mpi vo mbazi nsuka. Se lumona vo, mpaka ze nkaz'ama. Bo Jean, tunela ngai bamama. Bo Jean, natuni yo, tunela ngai mama. Makayabu oyo na Kinshasa tozalaki kobenga mpaka ze nkaz'ama. Alenda kusasulela, asasula vo e mu nsambu mpaka ze nkaz'ama. E mono nsaswele. Ntangu agwe dio diambu unu mu kongila kasevi ko. Kansi kwa bambuki mbundu. Mbundu itwa kwa bambula, mpaka ze nkaz'ama. Mbuta ama uli nambu kudi adi wo, e ama Nzambi kwetela dio tamba nzevo sevele. E mbuta ama. Lama lama. Lama lama. E zingudi zeto, nsaswele vo lama lama nga nki? Mu kuna lami luninanga, kansi ka luvilakani ko. Eno lutwa kuna lami ku nti, lumbu azenge nti, eno kulu bitakana, lubitakana. Nsaswele diaka dio diambu. Mpangi ama Nsunda Tezo, nge zola vo e mpangi aku kenda sasudi, e mpopo miama. Oyuvula mama, e madisengo muka vo, e mu nsambu mpaka ze nkaz'ama. E mu nsambu akele bokela vo mpaka ze nkaz'ama zeo. Mpangi ama Nsunda Tezo, uyuvula mama, e madisengu muka. Lama lama. Lama lama nga nki? E zozo nsinga vo matiti abokilanga vo lama lama. Nga zedio, kasasula, upanike e nsasulu. De diambu kakukambe nge. Ampangi zama, ya ilumbu, mumona luninanga, kuna nzila Nkamba atu mukwende aninanga. Awu kulu atu akwendi ku Nkamba, ewo atu avabunde nkisi, awu atu akwendi ku Nkamba. E mankaka kiboba mo ko kansi e mono lutwa bone baba, e mono mwana Ne Kongo ngininanga. Kuna sina keke Kongo, yetuke mono. Kuna kifumu kie Kongo, kungininanga e mono. E mono na vaika na vova. Kinwini kikewa ko vo ndwini mbamvu, vo ndwini bitatila, vo ndwini lungwila. Ezi kukamba, ambuta vaikili vo, e nge ukokola. Nge winange toyo Ne Kongo. Mbuta ama Zakaria Mayala, dioko pilula, mbuta ama. Kivilakene ko. Kansi manu yeka esasule unu. Nzevo atu se asivike ndio mpangi makabobanga, makuli bobanga e mono, bangama mabangama. Ya ilumbu muna mvula tukiatika, katuzingila kwa Solomona, e watu ele ku Nkamba, ankaka se abitakana. Bitakana, bitakana, mukulukamba nginina e unu. Esi Kimbangu nzevo, maibobanga e mono, vo maito aboba kazola mo ko. Ankaka se enda bunde nkisi, ankaka se atilumuki ku mpimpa. Eza kundie mela ke kansi e mono kikundie mono, ku zulu kituka. Ka ku Yezu ko, kansi ku Mfumu Nzambi uvangi zulu ye ntoto. E miomio mindele mieno lutwa kuna sambidi vo Mfumu Nzambi nga wawuta maluvunu. E zozo nkisi mie Nzo Nzambi mie Mpelo, lobunda kuna kiokio tandu. Lutwa vangila kuna Nzo Nzambi Kimbangu, e miomio nkisi kuna Mbanza Kongo, ka lunati ko. Bitumuka, lubitumuka. Ambuta zeto kuna Mbanza Kongo, mukulubambula ngininanga, eno kulu luninanga e kindoki kieno. Kikala kaka kindoki kieno kie kanda. Kansi kuna kifumu kie Kongo, kindoki kieno ka lukotisi ko. Bitakana lubitakana. E kifumu kie Ne Kongo, kifumu kinwanine kanda ye ntoto. Ka kifumu kibunda nkisi ko, modi lutwa bunda kuna Nzo Nzambi Kimbangu. Mamengi nginanga mambu makulukamba kuna Nzo Nzambi Kimbangu, kansi mo mambu kizole mo kota ko. Kansi diambu itwa kulutela. E Nzo Nzambi Kimbangu, ka ena e mako. Vo diambu enanga diau ye Kulumbimbi, mo nkatu. Nzo Nzambi Kimbangu, mavanga mau, mambu mau, nga asola, enda vangi muna nkumbu e Nzambi au, kimbangismo. Kansi ka Papa Kimbangu ko winanga kuna nzo Nzambi Simon Kimbangu. E wanda nga ana tatu vo kisolokele, dialungana ye diangenda, au avanga e nzo Nzambi au. Enda sambidi Mfumu au mpe, umundele, Mfumu au Yezu. Kansi Papa Kimbangu, yandi vo, Nzambi e Mpungu Tulendo tusambila. Yandi wavanga vo zulu ye ntoto. Yandi nga kala vo Nzambi ani yandi. Kasala sisa mvovo ko vo nsisidi nzo Nzambi, nkumbu yoyo nzo Nzambi Kimbangu. Yandi vo, e mono si lusisidi kintwadi. Lwakala va kimosi, lwakala kintwadi. Lwenda sambidi, lwakala va kimosi. E ntoto ka luteki ko. Luzolaziana, lusikanda va kimosi. Na lukonda, lulomba e Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi Tulendo, Nzambi e Mpungu Tulendo. Yandi kasala sisa e mvovo ko vo, lwenda lomba Mfumu Yezu winanga e mundele. Yandi vo kasisa e nkaki zani. Kasisa e mama Kimpa Mvita. Kasisa mpangi ani Simão Toko. Kasisa mpangi ani Simão Mpadi. Kasisa Ne Kongo, si lisisa e Kulumbimbi. Si lisisa e kanda diani tuka kuna Afonso II. Diekele vo, kaketo vo, nani, itwa mpila kani ko, lulemvuka, Nzinga Nkuwu. Kanda di Nzinga, dia ukulu. Divangamene vo di Nsaku. Te lumbu ki unu. E wau mu kuna tekilo inange ntoto. Atwa vidi bunde nkisi mindele, ele kota kuna nzo Nzambi mpelo. E wau atwa vidi bunde nkisi atwa vange nzo Nzambi zau vo kimbanguista. Luzolele vo lwanate o wantu ku Nkamba. E Nkamba, kavena e diambu ko vo ditwa songa vo e Nkamba ye Mbanza Kongo vamosi yeninanga. Kavena vamosi ko. E Nkamba, kavena e diambu ko dituka e Nkamba, dienda kuna Mbanza Kongo, mo nkatu. Kuna Mbanza Kongo, katubunda nkisi ko tuvani kibindambu ku Nkamba. Mo nkatu, e Nkamba vabunde nkisi miau. Nkisi miau, kuwafwila, kuwasala. Kuna Mbanza Kongo, kavena, mo nkatu ko kudi Nkamba, mo nkatu. Ambuta yeninanga kuna Mbanza Kongo, kaluyeki ko ndio muntu inange ku Nkamba kase e ntambi zani kuna Mbanza, kuna Kulumbimbi, vitumuka kavitumuka. E miomio nkisi inange miau kuna Nkamba, kanati ko kuna Mbanza Kongo. Ma itwa vova kwa mbuta zeto, kinwini malavu ko, kilakidi ko. Kansi yezi kunkamba vo yakamba ambuta. E wau atwa ziwule nzila sisa e mpwasi vo atwa nate nkisi. E yeno luziwule kielo, bitakana lubitakana. E lufwa kalukala lufwa lufioti ko. Kavakala muntu sala kunima ko. E wau wantu enangi ku Nkamba, luayeki, afwile koko. Diodio i vata diau. E miomio yuma vwa simba, mikalekake koko. Kanati mio kuna Mbanza Kongo ko. Kaluziwudi nzila ko, vimambi. Fwa lufwa. Eno kulu, kavasala muntu ko. Ambuta vo, e vata diekonda mbuta, ka vata ko. E vata die ana diekonda mbuta, vata die fwa. Mono itwa vova kifietete kwame nginanga ye konde nta. Kansi mambu itwa vova e mono, nta minangi miau. E mo mambu itwa vova kundazi tuka. E wantu ezi kunkamba e mambu e mono kiazeye ko, kansi ankembe vo nge wakamba, eto tutumi ye ngeye. Eto tuvwidi yoyo ntoto. Nge wau winanga e mpovi. Ovaika, okamba e kanda. I dina lutwa mona vo kuna Nkamba, katwa bokelesa vo wantu enanga sikila ko vo, awa wantu vabunde nkisi. Awa twa bokelesa kuna Nkamba. Avwanda, akubama, asie nkisi miau vakimo. E miomio nkisi kuna Mbanza Kongo kamilwaki ko. Fwa lufwa. E lufwa lweno lumbi nga, lumbi lukala. Lufwa lumbi. Mu kulukamba ngininanga. Kinwini malavu ko. Mu vova ngininanga. E mono mwana ne Kongo ngininanga. E mono nkosi ye ngo ngina. Mpangi ame Leonardo Nzoluvonda, va kimosi tuninanga. Kanda diawukulu dia ne Kongo. Mpangi eto wutukila kuna Pointe-Noire, vo weni diaka vo nkosi keninanga. Kansi ku França kazingilanga. Wau tuninanga vava vo nleke no yakala onlanda. Ofwidi kuna Pointe-Noire. E dina vo mu lomba ngininanga. Ko kanda diawukulu dina kuna Pointe-Noire, lukala va kimosi, e mpangi eno Nzoluvonda. E mpangi ani onkento Mama Maria. Awukulu, kuna Pointe-Noire eninanga, ele ziki mpangi au oyakala. Lukala au, eto vo, e lufwa ludi ntete nzo, e ntete ludi nzo, lulemvuka. E lufwa ntete ludi nzo, ka unatwanga umosi ko. E dina, mu kamba ngininanga e kanda diawukulu dia ne Kongo. Lukala va kimosi kuna Pointe-Noire. Kansi mambu tuvovele unu, mambu ma mfunu. Mambu matadidi e yoyo nzo Nzambi. Vo lukotele muna zi video zame, si lumona. Nze vo, waitwa vova ankaka vo, e ndio lau kwani keninanga. Kina lau ko. E mono lungwenya ngina, e lungwenya. E mono ntindu ikangalelanga e mono. Natsia tambi yo ntete. Tadidi ntete vo tambi utomene vwanda. Sidi tambi ozole. Tadidi diaka vo tambi tomene kundama. Fwete mona vo ezo tambi zisidi kunima. Zetele matete zininanga. E nkil'ame, ozingama keninanga i ku nti. E laka diame kibilulanga dio ko. Vo yetala ndambu zawukulu. Kansi meso mame ibilulanga e mono. Waitwa kwenda e meso mu tala zininanga ti kunima kuninanga e nkila vo. E nkila simbidi nti. I mono ndiona. Vo ku ntwala itutwa tale, kuna ntwala itwa kwenda. Waye konda kwame e tinu, elu kufinga. Kansi ngina e ludimi lwame. Nambona vo makinanga ku ntwala, ludimi ivaikisanga. Vo maki diamvwidi mfunu. Ludimi lwame kundaka kwendanga. Kuna kulwaka ko ngeye, e ludimi lwame lwaka kalwaka. Bakidi vo nete. Nandanga konda kwame ngolo e mono. Kondele kwame ngolo e mono. Kansi ampangi zame, e nkil'ame lumonanga u simbidi nti. Nakatule nkila ku nti, disongele vo e malu maya masingamene. Bosi isise nti, katwele nkila kuna nti. Kansi e ngeye nakala kuntwala vo mono ne zolele natise nkanu. Na ilumbe nkila. Mpangi ame, nanga vo kuvumbula diaka ko. Ntangu ze nkaka pele na bitakana. Sidi sisenza. Ma mpovele vo kubakisi mo ko, nda yuvula mama, e madisengumuka. Vo oyuvula mama Lukombo. Vo oyuvula manu mayala dio kupilula. Vo ka waku, nda yuvula André Kemena umbuta vo, vie makambu uninangi ku Zombo. Kasasulwidi diambu. Vo kubakisi dio ko, wenda yuvula ngwame nkazi yo nkaka, uninanga vo, Dimbu. Ngwame nkazi Dimbu Wuta. Uninanga vo mwana ke wuta. Kasasulwidi diambu lukembe mono. E mono lungwenya ngininanga e mono. Idina lumbwene vo mpayekidi. Mu tala ngininanga ilukembe vo mankaka kizole mo vova ko. Kansi bindambu itwa kulukamba kazola mo ko. Fwete mona vo e awo eninanga e kindoki se eza ku mpimpa. Avava vo eza kukama e laka. E awo vo abunde nkisi. Se avava vo ena bunde nkisi. Wau ya ilumbu luvwidi kituka ye ngindu ze kwenda nwanise yatu. Ze vave nzingu. Na avo bakaka diambu dia Kimbangu eno luvaikidi, lwele nwanise yatu. Waye nge na tubaki nge bole tukubonda. Eno lusambilanga, lusambilanga e Nzambi eno. Vo yani Mfumu eno Yezu o mundele. Yani kulutumanga vo lwenda nwanise yatu. Atu akambe yatu mambi lutwa vangi kunzi, ekwa kunza. E nkisi luvabunde eno. Mukamba ngina nza ya mvimba. E nkisi mieno kuna nzo Nzambi Kimbangu, kuna Mbanza Kongo kalunati ko. Kuna Mbanza Kongo eno kaluna e fulu ko, kuna Mbanza Kongo ka vata dieno ko. E ndiona mwene vo kuna Kimbangu kelinanga, mwana Ne Kongo kelinanga, kasala sise kindoki kiani kuna Nkamba. E nkisi miani. Bosi kakwenda kuna Mbanza Kongo, modi mwana Ne Kongo. Kansi nanata kindoki kiaku, e nkisi miaku, bitakana, bitakana. E kifumu kieno kuna Nkamba. Ka ku Zombo ko, vo kuna Mbanza Kongo. Mokatu. E koko kifumu kiesi kieleka. Kiesisa akaki zeto. Nana vo ankaka mukuna tekinange ntoto abake nzimbu. Avo akotise yatu asi Kinshasa. Kansi lubwise mbundu. Kavasidi dia kavanda ko. E mwana Ne Kongo se kabaki kifu. Ankaka zengwa zengwa. Ankaka se avo atimwile ulu avili kota modi tutu. Kansi na kituka e tutu. E maza ma tiya kuna guludi kigwane ngeye. Katukala ye ntangu ko vo tuna timwile ulu vaike ngeye. Maza ma tiya tusie koko kati. Onwini mo koko kati. Kavakala muntu vuka ko, e ndiona tekele ntoto, mokatu. E mono mu kulukamba ngininanga, nanga vo ifwe mono. Kansi e ndenda fwe mono. Se vavaika ankaka, se vavaika ankaka. Kulubambule mbundu makele kambe, ikele kulukambe mono. E Kongo die Ntotila kalilendi sa tekuka ko. Kalilendi tekuka ko. Kavalendi kota muntu kanda dinkaka ko kubuli nanga vo kena mwana Kongo die Ntotila ko. Nana vo nzimbu zani. Nanga vo kifumu kiani. Kuna Kongo dia Ntotila ka muleni kota Luba ko, ka muleni kota Ngala ko, ka muleni kota Rwandese ko, ka muleni kota Zambiano ko, ka muleni kota kanda diankaka ko, kuna Kongo dia Ntotila. Mu kulukamba kininanga. Lufwa. Kinwini malavu ko, mu kulubambula ngininanga e mbundu. Eno lutwa teke ntoto kuma kinzimbu, lutwa kotise makanda mankaka. E momo makanda e kifumu na kivutuka muna moko mieto, ka zinga ko, au kuluzikwa zikwa, ilukembe mo unu. Nzevo, maito boba. Se divanga e mpasi, kansi e mono mpe kilendi lulunda ko. Mpangi ame José Wanduka. Kizolele ko vo. A mpangi zame. Tetele dioko katwili mwanzi. Ilukembe mo, ilukwakidi mo. Ka dituka ku mbundu ame ko, kansi akaki zeto kuna Ne Kongo izi kukamba ilukamba. Vo nge ko kulanga kamba kanda diaku. Lutoma sala. Kisidi diaka diankaka ko, ilukembe mo. E mono ngiele. Dio diambu ngakala diawa, kembe ko ngiza kulukamba. Lutoma sala. Lumbu kiambote ko kanda diawu kulu dia Ne Kongo. Ciao, ciao. Izolele ko vo katukembe mo ko, ilukembe mo. Ciao, ciao.